Tha mise, An Coigreach le Iain Mac a' Ghobhainn. Chòrd an sgeulachd seo rium gu mòr leis gu bheil e a' dèiligeadh ri feadhainn de na tèaman as motha a tha ruith tro sgeulachdan Mhic a' Ghobhainn, mar conaltradh agus dì-chonaltradh, mar a tha daoine a' faighinn rudan a-mach mu dheidhinn a chèile gun fhiosta dhaibh. Agus cuideachd mar a tha e, mar as trice, a' stèidheachadh na sgeulachd air aon charactar a-mhàin, agus gu bheil sinn a' faicinn a h-uile càil tro shùilean an aon neach a tha seo. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin mar gum biodh nas fhasa gabhail ris, is gu bheil e nas fhìor na ùghdar a tha a' cumail a-mach gu bheil fios aca dè tha dol tro inntinn a h-uile duine anns an sgeulachd. 'S caomh leam cuideachd mar a tha sinn a' faighinn eòlas air a' chaillich, ged nach eil sinn a' faighinn na smuaintean aice-se. Aig an deireadh chì sinn, ged nach eil fradharc na sùilean, nach eil i idir dall anns an t-seagh sin agus gu bheil an duine, ged a tha e a' smaoineachadh gun tug e an car aiste aig an fhìor thoiseach, cha do rinn e càil dhen t-seòrsa. Nam bheachd fhìn, bha fhios aice cho luath 's a thàinig e a-steach air an doras cò bh' aice, ged a bha e fhèin a' toirt a chreids gur e cuideigin eile a bh' ann. Chì thu sa sgeulachd seo mar a tha dì-chonaltradh a' ruith tro na sgeulachdan aig Mac a' Ghobhainn. Anns an sgeulachd seo tha an duine, chan eil e air a bhith a' sgrìobhadh dhachaigh, chan eil e air a bhith a' cumail suas ri mhàthair. Agus leis sin tha e a' cur iongnadh air nuair a tha e a' tilleadh dhachaigh mar a tha a h-uile càil air a dhol bhuaithe. Agus 's ann mar a tha e a' dol air adhart, tha e a' tuigsinn carson. Cuideachd tha sinn a' faighinn tro bhith a' sgrìobhadh air ais ciamar agus carson a dh'fhàg e an dachaigh agus carson a bha an sgaradh seo ann. Agus aig an aon àm, tron a' bheagan conaltraidh a tha a' dol anns an sgeulachd, chì sinn mar a tha tòrr ga innse dhan a' chailleach gun fhiosta dhan an duine, agus mar a tha ise ga dhèanamh, tha i ceum air thoiseach air, ged a tha i dall. 'S caomh leam mar a tha Mac a' Ghobhainn a' cleachdadh cànan a tha gu math bàrdachail aig amannan airson rud a ràdh, tha e a' cleachdadh dòighean na bàrdachd airson rudeigin mòr a ràdh ann am beagan fhacail. Agus cuideachd dìreach an dòigh anns a bheil e, an ìomhaigh a tha e a' cruthachadh dhut. Tha pìos anns an sgeulachd seo mar gum biodh, bha an talamh a' deoghal an t-solais mu dheireadh às an adhar. Agus tha sin uabhasach brèagha, 's tha e dìreach ag innse dhut gu bheil, mar gum biodh, cha mhòr nach fhaiceadh tu an solas a' falbh mean air mhean, mar gum biodh an talamh ga shùghadh an-àird. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e seo an rud, chan eil e a' cleachdadh tòrr bhriathran nuair a nì an ìomhaigh fhreagarrach a' chùis. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an aon rud as tarraingiche mu dheidhinn na sgeulachdan aige. Cuideachd tha sin a' fàgail gur e seòrsa cànan a tha e a' cleachdadh, tha e a' cleachdadh facail a tha an ìre mhath sìmplidh, ach tha e ag ràdh rudan gu math toinnte dhuinn anns na facail shìmplidh sin, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin cuideachd, tha e ga fhàgail tarraingeach gu daoine 's dòcha a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, is gu bheil iad a' tuigsinn na facail, ach gu bheil iad a' faighinn rudeigin a chumas cagnadh gu h-ùr san t-sreath aca às a dhèidh cuideachd.